بہاول پور اچ میٹ اپ ہے آندے ایتوار 11 تریخ کوں۔ جئیں ملݨا ہووے او آ سڳدے۔ میں میٹ اپ رکھیندا پیاں اپݨے سٹوڈنٹس واسطے، جیرھے پراݨے ہن تے بھاویں نویں ہن، اور او لوگ جیرھے ایڈمیشن کراوݨا چاہندن او آ سڳدن۔ تہاݙے واسطے ہک آفر ہے۔ آفر کیا ہے؟ جیرھا ایتوار آلے ݙینہوار اپݨے نویں داخلے دی رجسٹریشن کریسی، اوکوں 10,000 فیس میݙی طرفوں رعایت ہوسی۔ تساں 1500 ݙے کے ایتوار آلے ݙینہوار رجسٹریشن کرا سڳدے وے، بعد اچ آ کے فیس ݙیو تے سٹارٹ کرو۔ ایتوار آلے ݙینہوار بہاول پور دے وچ جیرھا وی جیرھے کورس اچ داخلہ گھنسی، 10,000 اوکوں میݙی طرفوں ڈسکاؤنٹ ہوسی۔ تے ویسے کہیں ملݨا ہووے، چائے پیوݨی ہووے، گپ شپ لاوݨی ہووے، لیکن کم والی گپ شپ، ڳالھیں بٹاں میکوں نی آندیاں، تے او آ سڳدے۔ تے جیرھے سارے سٹوڈنٹس ہن، سارے پراݨے نویں سارے، تساں ایتوار آلے ݙینہوار انسٹیٹیوٹ ہوئے کٹھے ٻہسوں۔ میں کوشش کریساں تہاکوں ورکشاپ ݙیساں، کت دی؟ ہک فائیور دی تے ݙوجھا سیلز کمپین دی۔ اے ݙو چیزاں میں تہاݙے نال شیئر کرݨیاں ہن۔ ورکشاپ، مہمان آ ڳئے تے پہلے مہمان بھگتا گھنسوں، ولا میں ورکشاپ ݙیساں۔ اگر مہمان لیٹ ہوئے تے پہلے اساں ورکشاپ کر گھنسوں، بعد اچ مہماناں کوں بھگتیسوں۔ مہمان نہ ہوئے تے پھر تساں اساں مہمان ہوسوں، ٻاہروں ویسوں پئے کتھائیں، چائے پیسوں، گپ شپ لیسوں، ماحول بݨیسوں۔ ایتوار آلے ݙینہوار بہاول پور دے وچ ٻاندھے پئے ہیں۔ ہݨ تساں یزمان توں ݙیہدے پئے وے، حاصل پور توں ݙیہدے پئے وے، سمہ سٹہ توں ݙیہدے پئے وے، احمد پور توں ݙیہدے پئے وے، کہروڑ پکا توں ݙیہدے پئے وے، لودھراں توں ݙیہدے پئے وے، بھاویں چنگی آلے موڑ توں ݙیہدے پئے وے، تساں آ سڳدے وے۔ ایڈریس میں تہاکوں ݙسا ݙیواں، بہاول پور شہر دے اندر فرید گیٹ دے نال ٻہوں وݙا سارا پلازہ ہے جیندا ناں ہے سٹی پلازہ۔ اوندے اتے پہلا فلور ہے ISA دا۔ اتھاں تساں آوݨے۔ ول ذرا کمنٹ اچ ݙسو وی سہی، ایں ویڈیو کوں زیادہ کنیں زیادہ شیئر وی کرو کہ امتیاز بھی آندا پئے بہاول پور، کہ امتیاز بھی آندا پئے بہاول پور ایتوار آلے ݙینہوار تہاݙے نال۔